Kashna raymikunata kallarishpa, kallarishpa kanakupanchik, maymanta, maymanta rikunakupankichik. Solicitamos, por favor, nos acompañe la directora de la Unidad Educativa César Antonio Mosquera dentro de la mesa de autoridades. Queremos agradecerles a todos y cada uno de ustedes por estar junto a nosotros. Deporte, gastronomía, cultura y ritualidad son parte de esta gran celebración dentro de esta comunidad de Agato. Así es, miren nomás la elegancia, la de Francia. Fuerte los aplausos, makikuta waktapashunchik, Santillán wawkikuna, Agatomanta kawsaykunata kashna shina rikuchishpa kakushkamanta. Tayta Oscar Santillán, may sumak pushak kay tukuy ruraykunamanta. Shinaka mashikuna, kaykunata Cabildo taytapak, ya paypak autorizacionwan, autoridades taytakunapak autorización, público en general autorización, kikinkunapak venia nipanchik, chaywan shinaka kallarinkapak, kay pachakupi charishpa kapanchik ya sonido mashikutapash. Así es, amigos, amigas, se va a dar ya el acto protocolario, que es dentro de la comunidad de Agato. Y por acá las mamitas también esperando con el kukabi, algo tradicional que se vive presente en esta comunidad y en diferentes comunidades. Por acá también los señores de la comunidad, bien elegantes vestidos, acompañando esta festividad. Así es, amigos, amigas, Agato es una de las comunidades pioneras, la primera de las comunidades que realizó esta festividad aquí, antes llamada carnaval, ¿no? Antes llamada carnaval. Hoy en día lo conocemos como Pawkar Raymi. Así es. Saludos a la distancia desde España. Muchas gracias por estar con nosotros, amigos, amigas. Tukuylla mashikunata, wawakunata, kuytsa tiyakunata, tukuyllakunata alli shamushka kaychik nishpa, ña kallarinkapak autoridades mashikunata convidapanchik, hataripashunchik, Himno Nacional del Ecuador, chaykuwan ña kallarishpa kanakunkapak. Ecuador mama llaktapak hayllikunata kawashpa kagripanchik, tukuylla ukunallatak kushikuywan kallarishpa katipashunchik. Inicio a esta festividad con lo que es Pawkar Raymi. El acto protocolario, ¿no? Como siempre, desde lo que son estas festividades. El acto protocolario se hace presente con lo que es el Himno Nacional del Ecuador. Por acá las autoridades presentes acompañando esta festividad. Gloria a ti, gloria a ti, gloria a ti, gloria a ti. Ya tu pecho, tu pecho rebosa, con su voz ya tu pecho rebosa. En tu frente, tu frente rebosa. Las que soy como yo, las que soy. En tu frente, tu frente rebosa. Acá también descansando del sol. Disculpa, ¿sí va a haber partidos ahora? Pues se supone que sí, se supone que sí hay partidos y arrancaría desde las 2 de la tarde. Así que atentos, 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 amigos, amigas. Dios mío, que se encuentra un lugar y esta sangre que me Saludos a la distancia desde España, saludos, saludos a todos quienes nos están viendo en la señal de APAK TV. Miren nomás, por acá tenemos lo que son los kukabicitos. Tenemos lo que Tenemos lo que es el chocho por aquí, los chochitos por aquí. Por ahí una mosquita también que se nos aparece por allá. Shinaka mashikuna, ashtawan kay rurarikunawan katishpa kanakunkapak, ninan mutsurishkakunami. Miren nomás esa elegancia que se mantiene aquí en la comunidad de Agato, con la vestimenta colorida también, con el kukabi, justamente con lo que es esas bateas de chochitos, ¿no? Como están ahí presentes, amigos, amigas. Les damos la cordial bienvenida a todos quienes nos acompañan en esta hermosa comunidad de Agato. Primeros en iniciar con estos encuentros deportivos que ahora se ven reflejados en diferentes comunidades. Buena transmisión, muchas gracias. No se olvide compartir la transmisión en vivo para seguir llegando a más personas. Estamos en este momento con más de 100 personas. La meta, lleguemos a la meta, lleguemos a las 200 personas. Y para ello vamos a recibir con fuerte aplauso, por favor, que se escuche, por favor. Apóyenos compartiendo la transmisión en vivo, deje sus comentarios, deje sus likes, deje sus reacciones y bueno, vamos a escuchar palabras iniciales desde lo que es la familia Santillán y por qué el hecho del Pawkar Raymi aquí en la comunidad. Bueno, primeramente, dar mi inmensa gratitud a todas las familias de Agato y de todas las comunidades que se han hecho cita a este evento, previo al Pawkar Raymi. Entonces, pues, de nuestra parte, en nombre del Cabildo de la comunidad de Agato, quererles agradecer a todas y todos, empezando desde el más chiquitito hasta el más grande. Bienvenidas, bienvenidos. Alli shamushka kapaychi tukuylla kay ñukanchi Agato llaktaman, kay Pawkar Raymi kallarita ña ñukanchi paskashpa kallarinakunchi kay ñukanchi llaktapi. Chaymanta tukuy shunkuwan kushikunchi tukuylla kayman shamushka mashikunata, uchillakumanta hatunkunakaman, warmi kashpa, kari kashpa, tiyashka ayllukunata, karu llaktakunamanta ña kay raymikunaman muyumushka ayllukunata tukuy shunkuwan yupaychanchi kay cabildo ukumanta. Un poquito darles a conocer sobre qué es lo que estamos festejando para la gente que viene de diferentes partes del mundo, que tal vez no pudieron nutrirse de la sabiduría, de los conceptos propios andinos, amazónicos, que por miles de años como pueblos originarios en estas tierras del Abya Yala hemos tenido. En especial, en Agato se ha conservado muchas de las cosas que ustedes sabrán que hasta los 70 era un poco coimado por muchas circunstancias de la vida, pero gracias a la grandeza de nuestras abuelas y nuestros abuelos, un poco camuflándose con el sincretismo religioso, comienzan a expandir estas fiestas a todos los suyos, a todos los lados de nuestro hemisferio, de aquí hablando de los kichwas otavalos, en donde pues ahí se inicia como carnaval de Agato en esos tiempos, porque el término Pawkar Raymi recién en el 2008 soñamos de cambiar eso porque no coincidía en muchas cosas, pero ustedes saben, nosotros nos regimos al calendario gregoriano romano, y pues con el calendario andino amazónico hay mucha diferencia. Entonces, un poco decir para la gente que nos visita de que estas fiestas son realmente propias nuestras. Entonces, ahora en estos tiempos estamos un poco inmersos con todas las actividades cotidianas que se realizan y con todo el sentir de cada persona, entonces, trabajando de una u otra forma para que estas iniciativas de nuestras abuelas no se desaparezcan. Entonces, explicarles un poquito para que sepan de que esta fiesta desde Gilbert Muenala Pichamba, buena transmisión, mashi. Muchas gracias por estar con nosotros, amigos, amigas. Estamos en el Pawkar Raymi Agato, como bien decíamos, la primera en iniciar estas festividades del Pawkar Raymi. Hoy se celebran en diferentes comunidades, como es en Peguche, Monserrat, Cachimiro, Cuatro Esquinas, Huaycopungo, si mal no recuerdo, Yacupata también, en diferentes lugares que se va realizando esta festividad, amigos, amigas. en las pallas y el resto de una caja, como verán ahí con los músicos que hemos venido apoyando a este evento. Entonces, desde ahí partimos recién para decir, evidenciar de que nosotros estamos más de 3.500 años Bruselas, Córdoba, saluditos, saluditos, dejen sus comentarios. Entonces, tenemos evidencias con pruebas de carbono 14, en la cual nos hacen internet que nos dieron por acá. Muchas gracias a los organizadores también por brindarnos del internet para poder transmitir y realizar la transmisión en vivo de esta festividad, la gran inauguración del Pawkar Raymi Agato 2023. Coméntenos por qué artistas van a bajar acá a la provincia de Imbabura, en específico las festividades del Pawkar Raymi. Recuerden que hay presentaciones artísticas en diferentes comunidades. Por ahí se presenta Vizcaya, a quien le gusta las cumbias, por ahí Kalamarka, Charijayac, Ñukanchi Ñan, Juyanis, Quirquinchos y diferentes artistas que se van presentando, ¿no? Gladysita Lema, hola, buenas tardes. Saludos desde Guayaquil. Está buena la transmisión. Muchas gracias, Gladysita, pero no se olvide de apoyarnos también compartiendo. La meta es, por el momento, llegar a los 200 visualizaciones. Así que denle me gusta, comparte, envíe a sus amigos, amigas, a sus contemporáneos, para que otras personas también disfruten de lo que es esta transmisión en vivo. Ese portón sagrado que ellos pudieron plasmar en estos tiempos. Entonces, como Centro de Saberes Ancestrales Pakarinka Sisari, como Centro de Saberes Ancestrales Sabor a Tierra, acá de la comunidad de Agato, hemos recopilado esa información, no solamente Viva Agato, 100 por ciento de corazón. Así es, amigo, amiga, pero compartiendo la transmisión en vivo. La transmisión Apak TV, muchas gracias, muchas gracias. Dejen sus comentarios, dejen sus mensajes, dejen sus saluditos, amigos, amigas, desde dónde nos están viendo. La meta a los 200, la meta a los 200. ¿Dónde se va a presentar Ñukanchi Ñan y Mana Maymanda? Disculpe, están presentes en Peguche, amigo, amiga. También está para Monserrat, lo que es Mana Maymanda. Ñukanchi Ñan, sí, Ñukanchi Ñan es para Monserrat, si mal no recuerdo. Pero justamente estos días hemos estado realizando lo que son las entrevistas con los diferentes organizadores. Es que ahí pueden ver lo que se está presentando en diferentes comunidades, amigos, amigas. Hicimos las entrevistas en el programa La Tulpa, con lo que es el Pawkar, organizadores del Pawkar Raymi Peguche, también con Monserrat, también lo hemos hecho con Yacupata, también ya lo hicimos con Cuatro Esquinas. Así que, amigos, amigas, ahí tienen toda la información detallada y también pueden ver lo que es en sus páginas, en sus redes sociales correspondientes, tanto en el Facebook de Monserrat, de con las primeras iglesias que vinieron a nuestras comunidades, en este caso la Iglesia católica, incorporando los santitos que son patronos de la comunidad. Hemos estado conjugando con ellos, y pero vale recalcar que la fiesta en sí no va relacionado a ellos, esto va relacionado a la Pachamama, a la Allpamama, de donde todas y todos ahora vamos a comer en la pamba mesa los granitos tiernos que surgen de nuestra madrecita tierra, quienes han cultivado o quienes hemos cultivado. Entonces, en esa gratitud, en esa ofrenda, es dar esta reliquia llamada Kuychi Punku, también le conocen antiguamente en otros lados, pero nosotros le conocemos como el quincha. Agato es original, Peguche es copia, los demás son copias. Entonces, está involucrando muchas cosas, la música, la filosofía, la sabiduría, la esta festividad con más de 60 años que ya se va Entonces, eso es un poco que podríamos contar en breves rasgos, porque hay una agenda bastante larga y para no cansarles de que esto es en resumen nos permite disfrutar a todos para la transmisión. Bendiciones. Gracias, David Terán, y gracias a usted también por transmitir esta emisión en vivo. Compártalo en sus grupos familiares, con sus familias, con más coterráneos de aquí de la comunidad de Agato, a los extranjeros también, que también de pronto están por otros países, por Chile, por Colombia, por otros sectores también. Huyayay, huyayay, Agato Raymi, Pawkar Raymi Agato 2023. Huyayay, mashikuna, huyayay. Pero el compa presidente ha preparado algo especial que relaciona con esta festividad. Así es, como vemos por acá también los cucabicitos que estamos aquí viendo. Acá estamos, vean nomás, aquí estamos con los cucabis. No sé qué nomás tendremos, será también lo que es los granitos que tenemos en las diferentes comunidades, maíz, chochos, por ahí, las colas también que se hacen presentes, hay pancitos también, salditos, salditos. Así es, Agato mashis, mashiyukuna, así es. Champús nos dicen por allá, qué rico con un pancito. Así es que mucha deliciosa gastronomía que vamos a degustar y disfrutar. Recuerden, la meta principal a los 200, recién vamos por los 140. Comparta, comparta para que sus amigos, familiares, ayllus, contemporáneos, quienes están en otras provincias, en otros países, puedan ver. Como bien decía, ¿no? El compartir importante desde las comunidades. Aquí las mamitas también con los cucabis. Esos son los cucabis que luego estaremos viendo y luego estaremos degustando de eso también, amigos, amigas. Llaktamanta karu llaktaman rishka mashikunapash kay pachakunapimi tikramushpa kan. Otavalo llaktapi kawsak mashikuna, Cotacachi kitipi kawsak mashikuna, tukuyllakunata alli shamushka kaychik nishpa nipanchik. Shinami kapan, kay pachakukunapi tawka taytakuna, mamakuna kay raymikunata ama chinkarishpa kanakupachun, ayllu llakta ñawpashpa paktachishpa shamushka kapan. Allikuman katishpa kanakupashun nishpa tukuykunata convidapanchik. Invitamos también al compañero Antonio Campo, vocal del Gobierno Autónomo Descentralizado de Miguel Egas Cabezas, que nos acompañe. Un agradecimiento especial. Por ahí, Alfonso Guamán dice que alguien le haga jugar en la sub 40. Alguien que le haga jugar en la sub 40, dice por ahí. A través de su persona, a todos quienes son parte del GAD y por sumarse también a todos estos procesos. May sumak, mutsurishkapacha kapan kikinkunapa yanapaykunapash. Shinapash, manarak ashtawankarin ñukanchik autoridades taytakunawan rishpa, Ecua Churakuna mashikuta kayachipanchik kaykuman. Shinaka makikuta waktashpa chaskipashunchik, mashi Antonio. Yusulpagui, mashikuna. Señores autoridades de la mesa directiva, señorita Ñusta de la parroquia Miguel Egas Cabezas, señores auspiciantes de este gran evento del Pawkar Raymi Agato 2024. En la transmisión en vivo por acá. Realmente como GAD parroquial Miguel Egas Cabezas nos sentimos sumamente contentos, nos sentimos satisfechos de que estas tradiciones culturales milenarias siguen reviviendo en cada una de las comunidades, en especial en la comunidad de Agato, en la cual los dirigentes han hecho un esfuerzo tremendo para que siga reviviendo estas culturas, estas tradiciones que lo llevamos en cada uno de nosotros, como runas, como indígenas. Asimismo, queremos invitarles a todas las personas que viven lejos de nuestra patria querida, que están aquí, que festejen, que celebren, que disfruten estas fiestas del Pawkar Raymi Agato 2024. Nosotros como GAD parroquial nos sentimos sumamente honrados de participar en estos eventos, en las cuales, de una u otra manera, como gobierno parroquial, seguiremos apoyando. Esa es nuestra función. Seguiremos fortaleciendo las tradiciones, las culturas y por ende también el deporte. El deporte siempre será un espacio de unión entre pueblos, entre nacionalidades, en donde no habrá distinción de ningún tipo. Simplemente es para festejar, para tener momentos felices, amenos entre todos y crear un espacio de amistad. Por lo tanto, a todos ustedes, bienvenidos y que disfruten estos momentos. Muchas gracias a todos ustedes que están aquí presentes. Yupaychapanchik, mashi Antoñito, kumpashpa kanakushkamanta. Que todo este encuentro deportivo sea de confraternidad, que el encuentro cultural y gastronómico nos reúna siempre entre familias que retornan en estos tiempos a la llakta. Ahí sí, estamos bien, perdón, perdón. Kunanka kayachishpa kakripanchik shinallata mashi Alfonso Chalampuento, paymi ña kay evento deportivo hawakuna riksichishpa katinakupanka. Y a todas, a todas quienes están aquí, a las mujeres que visitan Ecuador, si desean indumentaria de la mujer kichwa Otavalo, les invitamos también a visitar Ecua Churakuna, quienes son parte también de estos eventos. Katipashun, mashi Alfonsito. Ari, mashikuna, kichwa shimipipash kashnamanta yachashpa kanakupanchik ñukanchikpa ayllu llaktakunamanta. Ashtawanpash karin agradecishpa kapanchik. Kanchikpash kay evento cultural kay llaktakunapi Agato Pawkar Raymi 2024 ña kay uraspi desarrollaripan. Mashikuna, chashna. Primeramente agradecini, ñukanchikpa shimikunata riksichishpa, ñukanchikpa shimikupi charishpa kanakupanchik kashnakukunata, mashikuna. Kaymi kan Agato. ¡Huyayay Agato! ¡Huyayay! ¿Dónde pongo esto para que se cargue? Mesa directivapillami huyayay Agato nin. Pero agateñokunaka ashata ñami yarkachinakunchik, ari. Bueno, saludándoles a la mesa directiva, compañeros vocales de la Junta Parroquial Miguel Egas Cabezas, compañeros concejales de la ilustre municipalidad de Otavalo, compañero presidente de la comunidad de Agato, compañero representante de la cooperativa Pilahuín Tío, compañeros representantes de la cooperativa. Saludos desde Guayllabamba, la familia Bautista. Buena transmisión, somos de Cajas, Pijal. El domingo bajaremos. Muchas gracias, pues caigan, caigan. El domingo será la inauguración en Peguche. Amigos, amigas, también estaremos presentes por estos lugares. Ñukanchik kay Pawkar imashinata desarrollarikun. Ñami kunan kay wataka 67 años de vida, existencia, Pawkar Agato. Imashina niparka compañero Oscar, puntaka carnaval nishpami parlakarkanchik. Kunanpimi chayra ninchik Pawkar, nachu? Imamanta? Porque coincidin kay horaskunapi, kay fechakunapi, kay fecha del florecimiento, kay allpa mamata agradecina. Chaymanta ñukanchik de corazón ninchik Pawkar Raymi Agato 2024. Chaymanta kay estadiopi tiyanakupanchik, autoridad, familiakuna, tayta mamakuna. Ya caché quiénes son los de Morocho. Kay estadioka punta ka shitashka pampami karka. ¿Cómo bailamos? ¿Cómo está por Quito la situación? Na tiyarkachu cerramiento, na tiyarkachu escenario. Kayka shitashka pampakumi kaparka. Kaymanmi puntakunaka las 5 de la tardeta shamushka nipanmi ishkay wamprakukuna kayman cada chishi pukllashpa kaypi kankapak. Punta mamakunaka nishka kan, punta tayta mamakunaka nishka kan: Chay wawakunapakka taytapash mamapash illanmi yari. Manachu consejashpa charina kanka chay wamprakunataka, nishpami ashtawankarin punta mamakunaka nishka kan. Pero kipaman yachak chayakpika mana kashkachu nin shuk normal wawakunaka. Ashtawankarin kashka nipanmi kay ishkay santota kaypi charipanchik, San Antonio y San Agatón, paykunami kaypika pukllashka purishka kapashka nipanmi. Chaymi kan leyenda. Chaymantami allpayuk dueño mamakuna taytakunaka kay allpakutaka de una vez estadioman transformashka kan. Chaymantami kay campo deportivota kunanka charipanchik. Kunanka ña cerramientokuwan, kunanka ña escenariowan, casa comunalkukunawan cabalmi kapanchik. Chashnami kaykuka wiñarishka kan. Chaymantami ñukanchikmantaka chaykarinpash kay Pawkartaka mana sakinkapak kanchik. Imashinami punta shuk mamaku ícono Solo uno, dos, tres, cuatro a lo mucho. Cargo pasayta rurashpa. Kay cargo pasayta rurashka kan ishkanti santokunata uriyakuchishpa Otavalo llaktaman. ¿Las finales de qué, mijín? ¿Qué finales hay y para cuándo? Para ver si voy por allá. Saludos cordiales a nuestro territorio de origen y las autoridades propias de las comunidades. Los quichuas dispersos de Colombia enviamos un fuerte abrazo. Gracias por vernos desde Colombia. Miren más, decían las madrinas. Chaymantami ñukanchikmantaka kaypika. ¿Y qué pasó con los equipos? Bueno, ahorita están solo estos equipos, pero sí hay más equipos participando. Y chaymanta siempre nishkanchik. Del Pawkar Quito. Pero ¿cuándo es la final? Primero kashka kan kay fiesta de carnaval. Dime cuándo es la final para ver si voy o no voy por allá, pues ya. Puntakunaka premioka kaparkami mediano, premioka kaparkami balde aswa, premioka kaparkami ñukanchik camiseta, chaymi kaparka premio. Chaymanta agradecinchik kunanpika. Vamos a llegar, vamos a llegar, vamos a llegar a los 200, así que apoya, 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 ya mismo llegamos, ya mismo llegamos. Shuk taytakuta charipanchik, y con puntamanta pukllashka purishka kapan. Tayta Alfonso López, kunanka llakillami kapan, ña ashakuta paypash nanaykuta hapishka kapan. Chaymantachari pay taytakunamanta makita waktashunchik, porque paykunami rikchachishka kan kashna carnaval fiestakunataka. Chaymanta ñukanchikmantaka kay watapi charinchik Agato, deporte, gastronomía, cultura y ritualidad. Kay fiestakunata, kay raymikunata rurashpa shamupanchik, kikinkunata ninantami agradecipanchik cada uno autoridadkunata. Agendata charipanchik, kunan punlla kaparka ña desfile inaugural, ñami kay desfile inauguralta charipanchik. Kaymanta wichaymanka kallaripashun ña encuentros deportivos. Chaymanta charipanchik shinallata ña kaya martes 13 de febrerotami charipanchik kay ritual de la Tumarina. Kay ritual de la Tumarinatami ishkay sectorta charipanchik ñukanchik, ña ishkay punto, na sector, ishkay puntota charipanchik kay sitio sagrado y ceremonial. Ya, a ver qué día es el 8, loco, a ver cómo me coordino y voy para allá. Imashinami nipanchik, kaymanta rishpa Chimbaloma llaktapi charipanchik Kurikancha, shuk sitio sagrado ceremonial, chay puntaka, chay pushtukutami wichiyamuk kaparka. Chaytami Wayra Pata nishpa parlakarka. Chay pataku, chay justo chay patakupimi Kurikanchakuta rurashka kapanchik. Shinallata ña kutin kunan kay watapi ritual de la Tumarina kana kapan sector Guagalán, Agato Altoman, chaypimi charipanchik shuk bateakuta. Shinallata desde los años 70, kay yaku, shamuy urku yakukuta hapishkamantami chaypika bateakuta charipanchik. Y chay bateakumi kan shuk sitio sagrado y ceremonial, porque urku yakutami chaypika hapishpa kawsarkanchik. Yaku illakpika chaykunamantami aparimushpa fondogukunapi, pomagukunapi aparishpa yakugutaka mikuk karkanchik wasigupi. Chaymanta chayman ripashun, invitapanchik shinaka autoridadkunata kaypi kapankichik, tanto junta parroquial, tayta teniente político, kishpichiwanki, mana saludapashkani, tayta teniente político, shinallata junta parroquial nipanchik, Pilawin Tiyu, kay cooperativa Hatun Muskuy, kikinkunatapash invitapanchik kay sitio sagrado Tumarina ukuguman. Shinallata agradecipanchik medios de comunicacionta, invitapanchik kay ritualidadta rurashka kankapa. Shinallata miercolesta charipanchik la gran premiación a los equipos triunfadores. Chaypimi kapashun ña premiación, chaypimi kapashun shuk orquestaguwan. Seguridadta kay ukupillatami charipanchik. Ama pinapankichikchu. Kaykunaman manaka terroristakuna shamunkachu. Y si es que kay terroristakuna kayman shamushpaka, tal vez pampay tukunata yashpaka shamunkata chariyari. Pero kaypika seguridad comunitaria tiyapan y kay seguridadwanmi trabajashun kay Agatopika. Así es que invitarles a todos los compañeros y compañeras de habla hispana, invitarles a este gran encuentro que se desarrolla y que comenzamos desde hoy día. Que el día, desde mañana, ya son los encuentros deportivos. El día martes 14, perdón, 13 de febrero, tendremos la ritualidad de la Tumarina, acá en el sector Huagalán. Entonces, les pedimos a todos ustedes el día miércoles, que va a ser la gran final, y ahí estaremos haciendo la premiación con una gran orquesta del cantón. Así es que quedan totalmente invitados todos nuestros compañeros y compañeras. Agato les espera con los brazos abiertos. Agato les espera con los brazos bien abiertos a recibir. Muchas gracias a la Unidad Educativa Monseñor César Antonio Mosquera. Muchas gracias a la compañera que está acá juntamente con nosotros. Ahora aquí, este es una comunidad. Muchas gracias. ¡Huyayay, Agato! ¡Huyayay, huyayay, Agato! Chashnami, sumakta yuyanaparkanchik, imashina kushi kushi paktashpa, rimashpapash, kay raymikunata willachishpa kankapa, imashina kumpashpa paktachishpa. Purirkanchik, kay Huagalán, 14 de febrero, ñukanchikpa ashtawankarin sumak kuskakukuna, maypimi hatun willkaykunata paktachishpa katipanchik. Kunan kay pachapi shinallata yupaychankapa munapanchik, Otavalo kiti ukumanta pushakkuna kaypi kumpashpa kanakushkamanta. Solicitamos e invitamos, por favor, la presencia de la compañera Yarina Lema, concejala del cantón Otavalo. Shinaka mashikuna, makikuta waktashpa chaskipashunchik. Es muy importante tener la presencia de nuestras autoridades del cantón Otavalo. De hecho, esto es la fiesta que queremos compartir con nuestras autoridades. Vean nomás la elegancia. Las fiestas autóctonas que de alguna u otra manera estamos fomentando. Vean nomás esa elegancia. Paki, paki, mashikuna. Esa es la elegancia, la de Francia, con la que se han vestido los taitas también, ¿no? Ahí todo pintas de ellos también para acompañar esta festividad del Agato Pawkar 2024. Alliguta apashka kapaychik kay raymikunata, kikinkuna kashna watan watan rikuchishpa katinakupankichik, shinallata katipaychik, ashtawankarin ñukanchik wawakunaman. Bueno, partidos, partidos, al parecer no va a haber. Mañana será que inician los partidos, ¿no? Chaykukunata ñukanchik wawakunaman, ñukanchik jovenkunaman. Saludos a mi papá, gracias por pasar. ¿Y cuál será pues el papá? Ya me pasé de algunas personas ya. Saludos a mi papá, dice por allá. Saluditos, saluditos. Y llegamos a los 200, llegamos, llegamos, llegamos. Y si nos apoyan viendo más de 200, si llegamos a los 400 ahora, ¿será que lo logramos? ¿No será que lo logramos? Depende más de ustedes, está en su corazón, está en sus deditos compartir. Nomás las señoras, las mamitas, también aquí descansando, ¿no? De lo que es, vean nomás con lo que podemos hacer. Ahora sí, y ahora así, miren nomás. Al ladito nada más de las faldas del Taita Imbabura, aquí también presente vemos al Shunku, al corazón del Imbabura, amigos, amigas. Mi compañero José Yamberla, que en un poquito escondido el Taita Imbabura también, pero está totalmente percibible, ¿no? ¿Cuántos equipos hay? Ahí sí que no podría decirles cuántos equipos hay, no tengo ese dato exacto. Ahí sí que me tomaron la lección, amigos, amigas. Autoridad mashikuna, concejalía ukumanta, municipio ukupi llankanakunchik, kimsapura kaypi kapanchik, mashi Jorge, mashi Yarina. También las estudiantes de la escuelita descansando. Gobierno parroquial de Miguel Egas. Y recuerden, si quieren saber más detalles de todas las festividades que se están realizando, hemos estado realizando varias entrevistas con lo que es el programa La Tulpa en APAK TV. Así que ahí tenemos, visiten nuestro canal de YouTube, APAK Otavalo. Entonces ahí tenemos el programa La Tulpa, en donde hemos estado realizando las entrevistas a los diferentes priostes que están llevando adelante esta festividad. Saludos a la familia Espinosa allá en Bogotá, desde Agatito. Así que saluditos, saluditos por allá también a la familia Espinosa, amigos, amigas. Kunan kaypika na solamente raymitalla rikunakunchik. Ay, demonios. Kaypika shuk minkapash tiyan. Runakuna kashpaka, maypi kashpapash, maymanta kashpapash, shinami tantanakumunakupashkanchik kunan kay puncha. Chayka shuk minkami kan. Autoridad runakuna. Vamos a descansar un momentito y ya regresamos, amigos, amigas. Importante kapan. Tawka medios de comunicacionkuna piñashka kan, kay runakunapak raymita, runakunapak yachayta, runakunapak Otauto es la escuela de conducción, cuyo programa de formación son aprobados por la Agencia Nacional de Tránsito. Nuestra escuela de conducción permanece siempre a la vanguardia y ofrece una amplia gama de servicios como cursos de conducción para obtener la licencia tipo B, cursos en seguridad vial, tránsito y transporte, exámenes psicosensométricos para renovar tu licencia, certificados de manejo a la defensiva, prácticas de conducción, cursos de actualización de conocimientos previo a la obtención de la licencia tipo B. Otauto está ubicado en un lugar preferencial de la ciudad de Otavalo, calle Modesto Jaramillo y Cristóbal Colón. Otauto es tu escuela de conducción. Ven con los mejores. Kay yuyaykunaka yuyaypi, kay yuyaykunaka, yachaykunaka shunkupimi shamukun. Runakunaka kashna. Y recuerde, amigos, amigas, también licencias tipo A y B ahora en Otavalo y Atuntaqui, su escuela de conducción Otauto. Runakunapak kawsayka. Quiero decir a todos quienes han dado cita. Recuerde, su escuela de conducción Otauto también en Otavalo y Atuntaqui, amigos, amigas. Esto es la manera de la transmisión de los saberes, es la transmisión del contenido de la identidad, de cómo somos los otavalos. Esto es una estrategia pedagógica para educar, para compartir a los niños, a los jóvenes y a otras culturas que en este día están compartiendo desde diferentes lugares gracias a la colaboración de la transmisión directa de los medios de comunicación, de la Radio Ilumán, David Terán, APAK TV, David Terán, de Chuchuqui TV, como yo suelo decir, APAK TV, nos permite enriquecer el gran valor de nuestra identidad. Chashnami, mashikuna, ñukanchikpash kashnakunata apashpa, apashpa rinakupanchik, mashikuna, ashtawankarin ñukanchikpa kawsaykunata riksishpa kanakupanchik, imashinami shuk shuk llaktakunapipash shinashpa shinashpa shamunakupan, nachu, ashtawankarin kay Pawkar Raymi Agato 2024 shinashpa kanakupan. Muchas gracias a ustedes, jóvenes, hombres y mujeres que están haciendo una trascendencia histórica para pueblo kichwa Otavalo. Sigan adelante y con fuerza y con sabiduría, los diferentes clubes deportivos que también ustedes están acá dando realce a esta celebración del Pawkar Raymi Agato 2024. Muchas gracias. Yupaychapanchik, yupaychapanchik, mashi José. Muchas gracias, David Terán, por estar con nosotros. Así que pilas, no se olvide también mañana para que nos acompañe en la transmisión en vivo de las vísperas del Pawkar Raymi ya de Peguche y también el día domingo ya con la gran inauguración. Rimashpa katipaylla, mashikulla, yupaychapanchik kumpashpa kanakushkamanta. Saludos a la familia de mi esposo, dice Santillán Males. Mancho, tayta presidente Agatota ñawpaman apak, shinallata mashi Esteban Tamayo, representación Pilahuin Tiopa kaypi kapan, shinallata charipanchik mashi Óscar Santillán, payka hatun rikuchik kay tantanakuy ukuta ñawpaman apak kapan, shinallata Escuela Modesto, ¿cómo es? César Antonio Mosquera, shinallata ñawpaman apak kaypi kapan, compañero Alfonso Chalampuento, payka pukllakta rikushpa ñawpaman apak kapan, compañera Yarina Lema, José Yamberla, paykunaka concejal kapan Otavalo ukupi, shinallata junta parroquialmanta mashi vocalkuna, charipanchik cooperativa Hatun Muskuymantapash ñawpaman rikuk compañerokuna, compañero teniente político Miguel Egasta ñawpaman pushak. Radio Ilumán, APAK TV mashikunapash kaypi kapan. Pukllador mashikuna, Agato ukupi kawsak ñukanchik ayllukuna, shinallata mindalaes, Agatomanta mashikuna, tukuy mundo enteropi llankashpa katik mashikunata, kay alcaldía ciudadana mama alcaldesa Anabel Hermosapa shutipi saludankapa munapani. Muy bueno, esta de tarde nos vemos en Agatito. Imashna ñahanta kikinkuna ninakuparkankichik, Agatoka historiata charipan. Mana kanchu kay pukllaykunaka solamente wakin ayllukuna tantanakushpa pukllayta wiñachishkaka. Mana chashna kanchu. Más bien kaypika kawsaymanta imashna ñukanchik ñawpa tayta mamakuna rurashpa katimushka, imashnami chay yachakuykunata sakishka kan, imashnami chay rikuchikunata ñukanchik ayllukunaman tarpushka kan, y chaymanta chay tukuy watata Agatopika rurashpa shamupankichik kay hatun rikuykunata. Chaymanta shikanta kushikupanchik como gobierno municipal de Otavalo, ushashkakupi makita kushpa shamunakupanchik y mañanchik kikinkunata como organizador, como Agato, como agateños y agateñas, ashtawan shinchiyashpa ñawpaman katinata yapaychik. Ñukanchik kayka waykarinata yanapapanchik. Kaypi kawsak, shuk ladopi kakkuna, institucionkuna, especialmente kushikuni, Pilahuin Tío, shinallatak Hatun Muskuy, shinallatak cooperativa kapan, kikinkunapa yanapaykunaka Franklin Eddie Amaguaña, la escuelita César Antonio Mosquera ha sido y será cuna de grandes emprendedores y grandes personajes que han destacado en el ámbito social y cultural. Orgullosos de ser un alumno más de esa humilde institución de grandes formadores. Orgulloso de haber nacido en esa comunidad. Agatito es Agato, pero simple, Agato, pero simple y humildes. Shina kashpaka ayllukuna, kay kunan kay pukllay inauguración kallarikupan kay Agato llaktapi, kay Pawkar Agato 2024, tukuy shunkuwan, tukuy animowan, tukuy fuerzawan, ashtawan shinchiyachishpa katishpa, kay pukllaykuna sumakta ñawpaman misharishpa rishpa, kay tukurikunapash sumakllata kashpa alli kapachun. Ama llakikuna tiyashpa, sino que ñukanchik, tanto organizadores, tanto puklladorkuna, kaypika paktachinata yapashunchik. Kikinkunapa makipi kapan, shina kashpaka, huyayay Agato nipanchik. Ama mancharipashunchik, kunan horas yaku mamita ashaguta urmankapak munakun. Tamyagrin, tamyagrin, allpa mamagu, ñukanchik yurakuna shikanta llakilla kan. Yurakuna, ñukanchik saragukuna anguyanakun, purutugukuna, habas tarpushkakuna, wakinkunaka chayra kikinakun. Kunan antsikarin sumakta rayugu ña urmankapak munachikun. Parece que va a llover. Ayllukuna shikanta mikushkuna kapanchik. El cielo se está nublando. Imashnami ñukanchik ayllukuna sin yaku kawsayta ushanchik. Ñukanchik yurakuna, ñukanchik allpa mamagukunapash sin yakuka mana pukuchita ushanchu. Chaymantami kushikurina kanchik. Allpa mamitapash minishtin kay tukuy rupaywanka ñukanchik yurakunaka shikantapacha llakillapi kanchik. Y mañanchik ayllukuna, ama kushnichipashunchik, ama sachakunata hapichipashunchik, porque ña wakinpika sachata hapichinkapa chapanakunchik. Ashaku chakinatalla shuyanakunchik. Ñukanchik yurakuna, ñukanchik wiwakunaka shikantapachami llakiyan. Kushikunchik kutinlla tayta presidente, sumakta kay raymikunata ñawpaman katishpa ripashunchik. Huyayay Agato. Huyayay. Shinaka yupaychanchik nipanchik, mashi Jorge de la Torre, concejal tayta, Otavalo kitimanta, chayshuk autoridades taytakunatapash, kay mesa principal, mesa directiva ukupi tiyanakuk mashikunatapash yupaychanchik, ñukanchikwan kaypi pakta kanakushkakunamanta. Para un poco amenizar este día tan especial, uno de los días más esperados por todos ustedes, sobre todo por quienes quieren ver este escenario lleno de profesionales en el ámbito deportivo, invitados especiales de distintos lugares de nuestros continentes. Sí, es un espacio para interactuar, para integrarnos como familia, como agateños. Janita. Así que para un poco amenizar en esta ocasión vamos a invitar a unos jóvenes niños talentosos quienes nos van a demostrar este arte, esta danza que pues de igual forma es parte de nuestra identidad cultural. Así es, queremos agradecer la presencia de las autoridades de la Unidad Educativa César Antonio Mosquera, que están aquí junto a nosotros. De igual forma, a nuestros wambras, a nuestras kuytsas, a quienes pedimos, por favor, un fuerte aplauso, porque nos van a hacer una representación artística en estos momentos. Kushikuywan makikuta waktapashunchik, ñukanchikpa wawakuna kashnami wiñarishpa katipan ñukanchik kawsaykunawanpash. Música, danza, identidad es lo que ofrece el Pawkar Raymi Agato 2024. Así es, vamos a ver una pequeña presentación de... A ver, que se escuchen los aplausos, señores. Fuerte, fuerte, que se escuche. De esta manera se siente, se vive las fiestas del Pawkar Raymi Agato 2024. Ellas son jóvenes, adolescentes de esta misma comunidad, quienes a través de esta danza quieren también felicitar y sumarse en todos estos procesos culturales. César Antonio Mosquera Yachana Wasi, paykunapa yachakukkunawan kashnami kumpashpa katipan. Así es, con esta bella imagen vamos a continuar con esta transmisión en vivo. No se olvide, esto es APAK TV, desde Agato, Ecuador, para el mundo. Chashnami kushilla pachakukunata yallinakupanchik kay kallari raymikunapi, nachu, kay Agato ayllu llaktakupi imashinata kunan punllaku ña kallarishpa kakupan kay Agato ayllu llaktakupi, nachu, Pawkar Raymi 2024. Chashnata tukurishpa kagripan kay miércoles 14 de febrero, ashakuta ña kaypi tushuchishpa, tushuchishpa pukllaykunapipash kushilla paktaku yallinkapa, nachu. Estamos transmitiendo en vivo, amigos, amigas, el video ahorita en este momento. Demonios, perdón, perdón, perdón. Se me jodió algo. Ay, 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 ay. Ay, demonios. Perdón, perdón, perdón. Raymi Agato 2024. Vamos a llamar en estos momentos a este escenario, a este micrófono, pues para escuchar al presidente de la comunidad de Agato, como es el señor Humberto Ramírez. Vamos a recibir con fuerte aplauso, por favor. Makiguta waktashpa chaskipashunchik. Kay tukuy ruraykuna imashina ninakuparkanchik kay watakunapika, ayllu llaktamanta pushakkunami ñawpashpa apashpa shamushka kapan. Chayshinamanta kay tukuy ruray Saludos desde Europa, Luxemburgo y para el mundo, dice saluditos desde Luxemburgo, amigos, amigas. Taytakuna, mamakuna, yanapaykunawanpash. Uyashpa katigripanchik, mashi pushak Humberto Ramírez. Katipaylla. Pagui mashiku. Ay, demonios. Kaypi autoridad shamushka taytakunata Diosolpagui nini, Agatoman makita kushkamanta. Imashinami kapan junta parroquial. Me voy a abrir, amigos, amigas. Municipio de Otavalo, kaypi concejal taytakuna. Diosolpagui nipani gulpita. Shinallata imashinami kapan kaypi ñukanchipa Pilawin tiyu. Los premios, para más detalles, mírelo en La Tulpa, en el programa de La Tulpa, en donde se hizo una entrevista especial a los priostes de esta festividad, amigos, amigas. ¿Cuándo comienza la inauguración del Pawkar de Montserrat? El día de mañana, si no estoy mal, no, el día domingo mismo, el día domingo mismo. Pero voy a estar estos datos en Peguche, amigos, amigas, por ahí sí. Kanchipa tradicional, Agato kashka kan, como imasha ñakani nikuparka ñukanchik compañero Óscar Santillán, shinallata don Alfonso Chalampuente nikuparka carnaval kashka, chaytami yaripani, carnaval, kaypika orquestawan, bandawan purinakushkata yaripani, gulpi familiakunata agradecini kumpashkata. Chaymanta ñukamanta gulpita tantachishpa nipani, Agatoka rikcharishunchik como comunidad. Hatarishunchik como comunidad. Comunidad kanchik, ama urmarishunchik, hatarishunchik gulpi. Gulpimi comunidad hatarishpallami ushapashunchik. Gulpi familiata, ñukanchikta kumpashka familiakuna, nombre propiokunatami charin. Shinallata gulpita agradecishpa ñukamanta nipani, imashina estudiantekuna kanchikman kayta kushkatapish. Imashinami hatun muskuy, Diosolpagui nishpa nipani. Gulpi pi ñukanchikta makita kushpa, kanchikta krishkamanta ashtakata makita waktachun munapani agateños. Agateños en el mundo kayachipashkani. Gulpi tantanakupashunchik, maypi kawsashpapash. Kay Agatomanta nacishka, rishka kashpaka Agatota yarishunchik. Teresita Yacelga Flor dice, mi Agatito, dice. Cierto, ministikunmi oxígenota kanchik hatarishpa rinkapak. Kayna wataka ashtawanmi ashallaku karkanchik. Kunanka ñami miranakupanchik agateños. Orgulloso kani. Kaya watapaka más mirarishpa katinchikman, ¿nachu? Unirishpa como agateños, unirishpa kanchik llaktapurallata, kanchik pichandi sector Agatota nipani tantanakushunchik. Shuk muru muruku churashpaka ushanami kanchik. Shinallata institucionkunapash ayudakpika ushashunmi, tayta mamakuna. Chaymanta nipani kikinkuna maki hapirishpa trabajapashunchik. Imash nipani minkawan. Kaypika trabajapanchik, tiyakupanmi, minkawan trabajanchik. Tiyakupan. Imashinami kaypi rurachipashkanchik, punta Agato pukllashpa, imashinata kay capilla kashka. Kaypimi kapan. Chaykukunawanmi rikuchipani kay ruraypi, más mushuk cabildokuna apay kallarishpaka más yuyaywanmi shamunka. Kanchikkarin humildemente kanchipa muskuykutalla rikuchipanchik. Excelente actividad en la revitalización de la cultura y dinamización de la economía local, dice por allá, amigos, amigas. Vamos a ver. Bueno, si podemos. Agatota hatarichishunchik como agateños. Maypi kashpapash, ima fiestapika Agato nishpa bombata ruwanchik. Kunanmi Agato kanchik. Kunan sí gulpipimi kana kanchik como agateños. Shina kashkamanta Diosolpagui nini, tukuylla autoridadta ñukanchikman makita kushkamanta. Shina kashpaka gulpi, shinallata medio de comunicaciontapash pagui nipani Agatoman rikuchishkamanta. Kanchiktaka kilami rikukupan tayta mamakuna Agatotaka. Chay kashpaka Agatoka shuyakukmi imatata ruranakun, pero kanchik asha ashakumi hataripanchik. Shinallata deportista taytakuna, Agatopika hatun pukllaykunami tiyarka. Chaymantami gloriakuna tiyarkami. Shina kashkamanta nini, kayman kripashunchik. Saludos de Utah, Estados Unidos, y la lluvia nos quiere jugar algo feo por acá, amigos, amigas. La lluvia está que nos quiere atacar, amigos, amigas. Sino, asha ashami rinakupanchik, siempre urmapanchik tukuypi. Pero hatarina. La lluvia nos quiere joder, amigos, amigas. Tayta mamakunata tantanakupashunchik, institucionkunapash makita kukukpikarin, kanchikkarin más fuerzawan tantanakupashunchik Agato. Shina kashpaka kay Pawkar Raymi 2024 Agato Pawkar Raymika shinchi tukuchun. Fuerza ripashunchik nishpa sakiripani, gulpi tayta mamakunata. Dice una buena reflexión que nos hacen por acá, nuestro medio ambiente, nuestra casa, a ver, nuestro medio ambiente, nuestra casa, mientras gritamos "Huyayay, Pawkar Raymi", nuestras comunidades se pudren en la basura, en el estiércol. Saludos a todos. Una buena reflexión también. Vamos a mandar esa lluvia a Quito, loco. Vamos a mandar esa lluvia a Quito porque aquí ya nos jodió la lluvia. Está que ya quiere llover, está que ya quiere llover. Aquí ya nos jodió la lluvia, amigos, amigas. Entonces vamos a ir hasta por allá. Muru muruku, tukuylla yanaparishpa, kay raymikunataka shinchiyachita usharinmi. Imashina nipan, wakinpika urmanchik, nitikanchik, allpapillari mana sakirina kapanchik. Chaymantaka ashtawan shinchi yuyaykunata. Chachay, vean, ya me estoy mojando. Hay conectador ahí atrás. Shinami kan mashikuna, kashnaka kutinlla, ari, kayachinchik Agato llaktapi kawsak mashikunata, Agato llaktamanta karu llaktakunapi kawsak mashikunatapash, ari, kayachinchik kay sumak raymikunaman, rurarikunaman pakta. Regale luz. Kanakupachun. Exacto, regale alguito. Y de paso, ya la elección y coronación de nuestras... ¿Qué página es esa? candidatas que lo tenemos por acá. APAK TV. Pues, de los cuatro equipos por el momento. Pilas, amigos, amigas, vamos a cargar un ratito la batería, se nos está muriendo. Vamos a dar un premio y para ello queremos agradecer. Y luego regresamos y vamos a escampar un ratico también. Estamos ya aquí abajo del globo de uno de los auspiciantes por acá. Por lo tanto, pues vamos a seguir mencionando a todos ustedes, agradecerles a la Cooperativa de Ahorro y Crédito Pilahuín Tío, a Hatun Muskuy, entidad financiera. De igual forma queremos agradecer a Imbaburapak Churimi Kanchik, muchas gracias por ser parte de este evento. De igual forma agradecemos al GAD parroquial Miguel Egas Cabezas, a la municipalidad. Ya nos movemos, ya nos movemos. Esperen un ratico nomás. Solo nos estamos, ¿cómo decir? Estamos escampando un poquito de la lluvia nomás, estamos debajo de un globo. Sale a la carrera, vea. Mande. Patuquillo a la carrera, dicen por allá. Solitos, solitos. Hola, mi linda gente de Agato y el mundo entero que nos ve. Estamos listos para comenzar con el show del cómico Patuquillo. El show del cómico Patuquillo, ¿a qué horas? ¿Desde qué horas o cómo? Ok, después de la comida. Después de la comidita, así que vengan a gozar, disfrutar el show de la risa con Patuquillo y sus amigos. Saludos desde Nueva York, nos dicen, a mi tierra querida Agatito. Vamos a pedirles el nombre, el equipo al que representan y un pequeño mensaje. Chaykuwan ashtawankari ñakay ñusta akllaykukunata paktachishpa kakripanchik. Shinaka mashikuna, mesa directiva ukupi, ari tiyanakun mashikukunata, kimsantik concejal taytakuna, ari ñuka llukiman tiyakun mashikuna, shinallata cabildo. Por ahí se está realizando lo que es la elección de las ñustas, también está realizando unos regalitos también. Estoy con el wifi de ahí de la organización. Acercarse con su representante, con su señorita madrina. Qué emocionante poder ver en este Pawkar Agato a las warmis de Cayambe, a la guagua de Cayambe. No me muevo porque estoy escampando, amigos, amigas, estamos en lluvia. Se van a dañar los equipos. Las guaguas van utilizando su vestimenta. Estoy en la transmisión en vivo, no puedo salir de ahí. Shinaka mañapanchik, ari, cabildo tayta, concejal mashikuna, shinallata kay miembros de jurado Pilahuín Tío ukumantak mashikuna, chaypi ña akllashpa kanakupachun. Ashakuta kimirimupaychilla, un poquito más, por favor. Más al centro, por favor. Sin miedo, sin miedo. Más al centro, más al centro para que todas puedan visibilizarse. Están aquí nuestras hermosas madrinas. Por allá ya están empezando a llegar los kukabis también ya. Dice Edwin CT, ese payaso es un goce, pata pata, lo sé mirar en YouTube, dice por allá también. Mandarán el canal, mandarán el canal. Otra vez. Bueno, les comento nada más que ahorita se está realizando lo que es la elección de las ñustas. Akllay ñustakukuna ña kallarishpa kanakupan, mashikuna. Y yo lo único que estoy esperando es que se realiza lo que es la comidita tradicional, ¿no? Que se sabe realizar. Además dijeron champús, ¿no? Champús también que dijeron que va a haber por acá, amigos, amigas. Vamos a ver qué procede, qué sucede por acá. Muy buenas tardes, miembros del jurado, presentadores, mi bellísimo público presente. Si alguien me viene a ayudar con paraguas, sí me muevo. Represento al equipo Agato FC. Yo crecí en este lugar, aquí. Desde Agato me vieron crecer desde muy pequeña y me vieron convertirme en lo que hoy en día soy. Les agradezco mucho su tiempo prestado en este momento. Sí, eso mismo estoy esperando, que se dé el champús. Probando eso puedo morirme en paz, amigos. Ya, comenten alguito, qué más, qué cuentan, qué chismean, qué dicen por allá, por sus localidades, por donde se encuentran, qué ha habido de nuevo, qué ha habido de lo otro. Muy bien. La siguiente señorita, señorita Espejo, la guagüita, por favor, uyapashunchik. Vean nomás, están esperando con el cucabi. Artistas, no hay presentaciones culturales por si acaso aquí en Agato. Más bien ya solo estaban invitando para las finales. Miren nomás, la vestimenta también se hace presente, como siempre decía, la vestimenta tradicional, tanto con los niños y mujeres también. Vamos a escuchar a nuestra siguiente madrina, por favor. Nada más al niñito. Vamos a ver esas barras y la hinchada de esta mañana. Esa elegancia con la que la han vestido para hoy día, ¿no? De la comunidad de Morochos. ¿Cuántos seguidores tiene, papá, en esa página? 120.000. 20.000. Te felicito. 120.000. Yo estoy apenas empezando también. Pero por ahí están. Sí, manejo una página, Byron el Patín de la Risa. Ya saben, sigan a Byron el Patón de la Risa por acá abajo. Byron el Patín de la Risa. Byron el Patín de la Risa dice, así que síganlo en sus redes sociales también, que ellos nos van a deleitar con un show humorístico, ¿no? Humorístico. Contan. Hola, hola, mis amigos, ¿cómo están? Quien les saluda, Byron el Patín de la Risa. Estamos junto al Patuquillo, el cómico de oro del Ecuador. Estamos acá en Agato, ¿no? Agato. En Agato, hoy vamos a presentar un showcito de risa, de teatro, de comedia y de humor, para que también nos sigan en nuestra página, ya saben, Byron el Patín de la Risa en Facebook. ¡Que viva! Facilísimo, dice. Síganlo en las redes sociales, que están aquí presentes para hacernos deleitar un momento de risa. Y continuamos por acá y como bien les dije, nosotros estamos escampando de la lluvia, ¿no? Estamos aquí acostados abajo de un globo. Blusitas bordadas a mano. Mashi, no puede acercarse delante para ver quién equipos se están presentando. Por ahí dijeron de Morocho, de Agato y no sé quién más, pero por ahí andan. Y ahorita está medio tamiando, está medio lloviendo, por eso estoy por aquí escampando abajo de un globo de encargados también de entregar APAK TV. APAK TV. APAK TV. Mañapanchik, ñukanchik autoridades taytakunata, ari, ñachu kapan, shinaka yallichipashunllachu, yuyanakupankichikrachu? Ñami micrófonota chayman kachanakupanchik. Shinaka queremos agradecer a nuestras Mi futura está hablando, dice. Estás pendiente, ¿no? Ya le voy a decir que le mandas saluditos. Grabe a las ñustas, gracias. Está lloviendo. Pues nos sentimos muy contentos. Estoy escampando. Perdón, lo siento. La presencia de la nueva juventud y de hecho desde aquí... Bueno, ahorita están en la elección de las ñustas, pero más adelante ya se estará haciendo alguna otra actividad y sobre todo un show humorístico también que va a haber aquí en la comunidad. Así que si usted está cerca, está por acá nomás, al lado de la comunidad de Agato, puede venir, caer y disfrutar. Vamos a entregar también ya los resultados para nuestras señoritas. Se van a entregar los resultados. Señorita Agato 2024, señorita Simpatía y señorita Confraternidad, quienes se estarán llevando un pequeño presente, ¿no? Aquí en la comunidad de Agato hacia las ñustas, a las reinas, ¿no? Que están siendo partícipes también en esta festividad del Pawkar Agato 2024. Y ustedes por ahí, ¿cómo están? ¿Ya están listos con las anilinas, los colores, las cariocas, listos con el agua también? Y hablando del agua, hay que cuidar sobre todo, ¿no?, nuestro líquido vital. Así que con precaución, amigos, amigos, amigos. Designar a las señoritas. Hemos visto la vestimenta cultural, obviamente, de la... No seas perezoso, levántate y ve a grabar a las ñustas. Ya les pasé hace cuánto a las ñustas ya. Hace cuánto mismo les pasé a las ñustas. Nuestro idioma. En este sentido, bueno, como... Que va a llover, no que va a llover. Está ya medio chispeando. Está grave la situación, por eso no me muevo. Estoy aquí resguardándome. Es que pilas, pilas. Segundo lugar, la señorita de Morochos FC. Y como primera... Hay que cuidarse de los lobos. La señorita de Agato FC. Entonces, en este momento vamos a proceder a entregar lo que es la banda respectiva. Y muchas gracias por la atención. Muchísimas gracias. A ver, a nuestras señoritas. ¿Dónde está el equipo? ¿Dónde está la hinchada? Makikuta waktapashunchik. Ya tenemos a nuestras ñustas. La Pawkar Ñusta Agato 2024, la señorita Yaku Ñusta y la señorita Allpa Ñusta Agato 2024. Aún no dice, aún no dice, espérate, loco, espérate, ya va a ver. Banda chaykukunata paktachishpa kakrinakupanchik. Ya vamos a ver quién nomás ganó, loco. Confirma, mijín, de qué se trata. Estamos en la inauguración del Pawkar Raymi Agato 2024. Shinaka, kay Pawkar cabildo mashi, shinallatak kay reinita de Miguel Egas, Peguche llaktamanta mashikupash, Patricio Rojas, señor camarógrafo, ya mismo le dan kukawi de transmitiendo. Desde el frente nos dice Luis Arley Terán: amigo, deme viendo si la señora de churos sí fue. No he visto a la señora de churos hablando, no hay para el chuchaki, hijo. Siempre podrán al momento de los campeonatos, ¿por qué no cortar siquiera 2 semanas antes? Siempre podrán. No entendí, Nori Aguilar, ahí sí no entendí a lo que se refiere, ¿para qué también? Agato 2024, kay rurarikunapi pakta yallishpa shamushkakunamanta. Shinaka, paykukunaman, tukuyllakuna, makikuta waktapashunchik, fuerte los aplausos. Fuerte los aplausos a las ñustas. Dentro del espacio de la mesa principal. Kimsa tiyarinakukunata churashpa katipankichik nishpa mañaykuta churapanchik. Ñustakukuna kaykuman tiyarimushpa kanakupachun. Por favor, que nos acompañen a nuestras ñustas y ecua churakuna. Por favor, a la otra señorita madrina, no se retire porque aquí nadie sale perdiendo. Sí, aquí nadie sale perdiendo. Lolita Cachiguango. No nos han confirmado cuántos equipos hay. Creo que todavía están abiertos los cupos también, así cáiganle, cáiganle nomás. Pero los cupos, ay, que diga, no nos han confirmado cuántos equipos mismo hay. Chachay, wawkikuna, y pa'l colmo vine sin saco pensando que va a ser un calor enorme. Y ahora salen con estos chistes de que va a llover. Vean nomás cómo está el cielo. Yo estoy ya debajo de un globo de los equipos de fútbol. Lolita, Lola Cachiguango, Marisol Cahuasquí. Bueno, voy a ver un ratito, voy a ver por allá. Es que ya regreso. Él ya no quiere salir, güey. Ay, vamos a ver por allá. Shinaka kaypi ña entregashpa katikripanchik nachu, pagui nipani, tukuylla presente, público en general. Solo por vos, Alex, solo por vos. Don Humbertito Chiza, don Humbertito Chiza, kaykuta karashpa katipan. De igual forma, Hatun Muskuy se hace presente con unos detalles para las señoritas ganadoras. Fuerte los aplausos, por favor. Makikuta waktapashunchik. Decíamos que la suma de esfuerzos da también grandes resultados. Y se puede ver que ahora no solamente las instituciones públicas y privadas se suman a fortalecer Agato, sino también la comunidad se hace presente para que todos estos eventos sigan resaltando y sigan también saliendo adelante. Yupaychapanchik, Ecua Churakuna, Humberto Chiza, Lolita Cachihuango. Damos paso también a Hatun Muskuy, entidad financiera que hará la entrega de este presente a cargo de la ingeniera Daisy Cachimuel. Esperando siempre también que el deporte siga promoviéndose y saliendo adelante. Shinaka tukuykunata convidapanchik, mañapanchikpash kay tukuy ruraykunata ñawpaman apashpa katinakunkapa. Kikinkunapa yanapaykunawan ashtawan kay ruraykunata alliguman paktachita ushapanchikmi. Vamos a continuar con la programación antes que Pachamamita se haga presente. Queremos invitarles porque también tendremos un platito de comida tradicional de la comunidad y también tendremos nuestra pamba mesa. Kay pachagupi shinallatak mañapanchik, Pilahuín Tío kullkikama wasi ukumanta, kaypi chayamushpa kanakushpa kapan. Alex, esta toma va para vos. Javier Tamayo, representante de la Cooperativa de Ahorro y Crédito Pilahuín Tío, gentiles auspiciantes también de este evento deportivo del Pawkar Agato 2024. Ahí fue, solo por vos esa toma, loco. Achachay, va a llover, va a llover, va a llover, va a llover. Está mi agrimario. Le damos paso, por favor, agradecerle a través de su persona también a quienes han confiado en este Pawkar Agato 2024. Estimado Javier. Muy buenas tardes, nuevamente saludando. Belleza de mujer, diga. Etiquetale mejor, etiquetale. Humbertito Ramírez. Para que sepa que estás pendiente. Kushiyapani kay evento culturalta ñawpaman apamushkamanta, shinallata señores concejales de Alcaldía de Otavalo kaypi presente, shinallata apoyashkamanta. ¿Cuál es su ex, vea? David Mendoza. Kapan, shinallata amigo Osquítar Santillán, kikinpa historia ñukanchikta sumak yachachiparkanki. Ñukanchikpa importantemi kapan chay yachana ñukanchikpa raízta, imamanta kay kashna raymikunata shinapanchik, imamanta kikin, bueno, golpe gentekunallata tantanakupanchik. Chayshina kashkamanta ñukanchik como institución Pilahuín Tío, bueno, saludota hapiripaychik abogado empresario Esteban Mazamanta. Pay ñukanchikpa enfoquemi kapan siempre. Ñaña dice, antes no tengo, puro hermanos nomás. Porque imasha nina. Saludos al grupo de danza Otavalomanta, dice Javier Santander, no sé cómo también será. Achachay, me estoy mojando acá. Ñukanchikta yalli unionta shinapanchik. Y shina hawa ña kutin ñukanchikpash kashnakunawan, ñukanchik shuk granito de arenawata colaborashpa kaykunata ñawpaman apashpa kapankichik. Y shinallata kashna ruraykunapash, kashna eventokunapash golpe sociedadllata sumak kapan, porque más allá del evento kapan, economiatapash kuyuchipanchik, micro, macroeconomiakunapash kuyuripan, y chay ñukanchikpa ña kutin beneficio kapan, como entidad financiera siempremi apoyapashkanchik. Punta punllakunamanta, imasha kaypi compañero Jorgito nikuparka, na kaypilla apoyanakupanchikchu, shinallata shuk ladokunapipash, Peguche, Agato, Cachiviro, shina shuk shuk llaktakunapimapish shinanakupanchik, shinallata chay enfoquewan apoyankapa, ñukanchikpa gentewan cerca trabajankapa, y shina kashkamanta kay Pawkar Agato alliku ripashka kapachun, ñukanchikpa munayku kapan, shinallata felicitapani ña kutin, sumakmi kapan, que viva Agato. Que viva Agato. ¿Van a transmitir en los Andes de La Compañía? Todo bien. ¿Cuándo es la final o cuándo es la inauguración en los Andes de La Compañía? Confirme, mi so. Confírmeme, David Mendoza, confirme cuándo es la final o cuándo es la inauguración. Pilas, pilas, confirme. Shinaka, ari, ashaguta katinakunkapa, kipa pachakunapika show artístico, cómico, kaypimi kapan, ari, show del actor, ima shutimi kapan, chaykamanta chinkawarka, ari, Patuquillo nipanmi, nachu? Paykunami kaypi ñukanchikwanpash yalli pata yallinakunka, shinaka ñalla kipa pachakunapi ashtawan asishpapash katinakushunchik. Agato no solamente reúne cultura, tradición, sino que también reúne el humor, porque la risoterapia es una parte fundamental. Asinaguka kawsaypa maymanta mutsurishka kapan, chayta yuyashpami kunanka kay Patuquillo mashiguta apamushpa shamupashkanchik. Tukuylla kaypi kushi. Ahora sí, listos para el humor, amigos, amigas. Vamos a estar escuchando a Patuquillo. Shinaka kay pachagupipash vamos a invitar a la siguiente entidad financiera, quien también se suma en todo este Pawkar 2024, a Hatun Muskuy, a través de la ingeniera Daisy Cachimuel, que en esta mañana también nos acompaña. Uyashpa katipashun, tukuyllagukunallata. Micrófono. Siga nomás. Muy buenas tardes, buenos días con toda la comunidad de Agato. Junta Parroquial Miguel Egas Cabezas, Teniente Político Miguel Egas Cabezas, Ñusta Parroquial Miguel Egas Cabezas, concejales de Otavalo, presidente de Agato y la directiva, Comisión de Agato 2024, medios de comunicación. Agato, Agato es historia, es tradición. Agato, gente amable, gente trabajadora, gente humilde, gente de ejemplo. Agato, qué tan feliz me siento ver a toda la mesa directiva de diferentes comunidades apoyando a Agato, dando ese granito de arena para incentivar al deporte. Sí, gente joven, gente adulta, gente de ejemplo. Aquí estamos apoyándote, Agato. Hoy quiero agradecerles sobre todo a la comunidad de Agato por tomarnos en cuenta y traernos acá, nos hagan parte de ustedes. Aquí están las reinas, felicidades, todas ustedes son reinas. Todos ustedes, jóvenes deportistas, son ganadores. No hay un perdedor. Todos ustedes son ganadores. Achachay, me mojo, amigos, amigas. La unión es fuerza y saquemos adelante. Que este evento deportivo, estas fiestas sean de unión, de unión entre familias, de unión entre amigos. Achachay. Les felicito. Sobre todo Hatun Muskuy les hace la cordial invitación que vengan a nuestra institución, porque aquí estamos, sí, nosotros, para apoyarles, darles la mano. Usted desea salir adelante, aquí está Hatun Muskuy para sacarles adelante. Chachay, hijitos, me mojo, me lluevo. Y por allá ya está Patuquillo. A brindar las, saludos desde Bogotá, saluditos a Luis Arley Terán, allá en Agato Alto, desde Dubái, dice. Hola, Atuk Runa. Tamyata. Ya voy a mandar allá a su llakta mejor. Saludos desde Bogotá. Quédate nomás ahí. Me mojo, güey. Se está mojando el muchiku. Aplausos para todos. Gracias. Se está mojando el muchiku, bruto. Muchísimas gracias. De la oruga que mañana será mariposa, de la semana que mañana será un fruto, el becerro que mañana seré buey. ¿Y eso? ¿Qué? No le entiendo. Kay pachakunapi ñukanchik pukllak mashikunata kay promesa ninchik kaykunata rurachishpa katimukrinakupanchik, shinaka makikuta waktashpa chaskipashunchik, kashna ña puchukaymanta shayarinakupanchik mashikuna. A los equipos deportivos, por favor, solicitamos tomar posición. Vamos a hacer la toma del juramento para terminar esta gran inauguración. Muy buenas tardes, a nombre de la Unidad Educativa César Antonio Mosquera, aplaudir esta iniciativa, felicitar a la comunidad, a los directivos, a todos los que han hecho posible. Le mando calor de aquí, de Guayaquil. Sí, mande un poquito, hijo. Solo el calor, no la inseguridad. Se está mojando el barbicio, diga, vean. Vamos a hacer la toma de juramento. Estoy tapando el equipo. Por favor, a los equipos. Pilas, todo Pawkar Monserrat. Nada, mañana me voy a Pegu, luego a Pegu y luego a Pegu también. Todo Pawkar Monse, dice. Señores, todo Pawkar Monse dirá. Juran ustedes defender los colores de su equipo con toda altura, con toda dignidad, buscando siempre la amistad, el compañerismo entre ustedes. Manden nomás lo que sea, pero manden el calorcito, hijo, que aquí estamos. Si así lo hacen, pues, señores, cada uno de los grupos que ustedes representan los aplaudirán. De lo contrario, pues, ustedes serán tomados la atención de parte de ellos. Por lo tanto, señores, se le ha hecho el juramento respectivo. Ya vuelta, ya vuelta, ya vuelta. ¿Qué, hijo? ¿Qué? Muchísimas gracias. Y así se hizo el juramento de los equipos y seguimos con esta lluvia. Queda por inaugurado esta gran celebración del Pawkar Raymi 2024. Muchas gracias por estar con nosotros. ¿Cuándo es la inauguración y el desfile Pawkar Peguche? El, ¿cómo se dice? El, ¿cómo es? El junto a nosotros. Las vísperas es para el día de mañana y la inauguración se realizará el día domingo. Amigos, amigas, así que pilas, estaremos acompañando. Si es que alcanzamos, estaremos por allá por Monsi, si no, pues ya estaremos solo por Pegu nomás. Y ahora sí, por lo que estoy esperando nada más. Gracias a nuestros amigos de Radio Ilumán 106.7 FM, La Voz Intercultural, a su comitiva, a la directiva, al frente, como el señor Alberto, sí, cuasi director de Radio Ilumán. Gracias por esta cobertura que nos ha hecho en esta ocasión. Gracias a APAK TV, gracias a los medios de comunicación quienes están pendientes en este momento de esta festividad. Shinaka, kaykunata nishpa, ña puchukankapa kanakupanchik. Shinapash, kaypimi shamupan. Kaypichu kapan, mashi Patoquillo? Envía tus saludos. Paypak asichik mashikunawanpash. Vean nomás. Continuamos, por favor. Saque la foto, haga captura de pantalla, mi so. Ya se encuentra, ya se encuentra, pero si no aplauden, makita mana waktakpika mana yaykupankachu nipan. Y a ver, la gente de Agato, que está alegre en esta mañana. Bravo, sí, tenemos un inalámbrico. Aquí tenemos de todo, no se preocupe, por favor. Vamos a continuar. Vean nomás, la pinta. Kikinkunata kushiyarishpa, kushichishpa kanakunkapa. No puedo soltar, está muerto. Patoquillo. Estimado, bienvenido a Agato. May, y el Cucami. Hola, muchísimas gracias. Ya. De pronto, para que se rían con más confianza, me gustaría que se acerquen un poquito, mis amigos. Gracias. Qué lindo, vea. Ese es público chévere, público. Vea qué bonito. Vengan hasta el son videos, vea, no son fotos, digo, ya pues. También vengan para que puedan ver mucho mejor nuestro trabajo. La señora nomás no será manita por más, Yayacito, porque aquí tengo plata. Muy buenas tardes, señoras autoridades, con todos los que se encuentran presentes. Justo esto es lo que estaba queriendo ver, mucho más, amigos. Mande champús, por fin, dice, pasarás las fotos. Hay personas que ya me conocen, hay personas que no me conocen. Chuta, ¿de dónde será? Hay personas que ya me han visto, hay personas que no me han visto. Hay personas que me quieren ver y hay personas que ya no me quieren ni ver, empezando desde mi familia mismo. ¿Qué habrá hecho? Patojillo, 2 minutitos, por favor. Mayjan warmikukunapash kukabikukunawan chayamushka kashpaka, ñami chaskishpa kanakupanchik kaykuman. Ashtawankarin mañapanchik. Ñukanchik kawsaykunata shinchiyachishpa katipanchikmi kashna shina sumak mikuykunawanpash. Así es como la comunidad se hace presente, ¿no? Con los diferentes kukabis aquí en la comunidad de Agato. Como dice, barriga llena, corazón contento. No, risa contenta va a estar ahorita. Barriga llena, corazón contento, pero 2 minutitos nada más. Ya, no hay ningún problema. Para poder continuar, usted a través de las vistas, por favor, dé mandando un ratito a la lluvia a otro lado. Lo que pasa es que yo creo estoy de mala pata. Extraño mi llakta, saludos desde el baño de mi casa, no me dejó salir mi mujer. Regale kukabi, eso, hijo, ahora sí, regale kukabi para ir comiendo. Chachay, waykisitos. Vean nomás, papitas, choclito, tostado, lentejas, habas, alberjas y más tostadito y más tostadito. ¡Qué rico! Ya me dio hambre. Ya me dio hambre. Qué rico, bestia, por allá, frejolcito. Habitas también. Hay de todo, amigos, amigas. Delicious. Me avisan nomás cuando se pueda arrancar. Siga nomás. Los que no se mojan, siga, siga, dice. Ya ven, solo para ellos nomás. Vamos a esperar. Vean nomás. Tayta Antonio también se está mojando, dice. En esto es na paktay sabe estar. Vean nomás, habitas kallpu, qué rico. Nos acomodamos bien, comemos bien, reímos bien. Así estamos inaugurando el Pawkar Raymi Agato 2024 y queremos hacer la Vean nomás acá desde otros espacios también trayendo el kukabi, siendo partícipe de esta tradición la señora también. Indoor masculino intercomunal, shinaka mayjan mashikunapash pukllankapash chayamunallami kapankichik nishpa convidapanchik. No coman al frente de los pobres. Qué rico kukabi. Felicidades, Agato tiya. Saludos desde España, Barcelona. Vean nomás, están maki na pakta yanka. Maki na paktay makikuna están. Chochitos, papitas con, ¿cómo se dice? Papitas con... Qué rico. Vean nomás. Munay, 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 munay. ¿Quieren? ¿A que no vienen? ¿Quieren? ¿A que no vienen? Yanka na paktay están por aquí con toda esta convidación. Categoría sub-13. Le cuento, señorita, que yo en lo cojo, patojo que soy, yo también jugaba fútbol, les cuento. Pero a mí me decían el crack. Chuta, ya no alcanzó casi las dos esteras, casi ya no van a alcanzar, ¿no? Crack, cada rato. Este rata más mañana. Por ahí ya se están riendo. Ahora con un globito vamos a ver si es que vamos a empezar a patear esa pelota. Por ahí vamos a compartir el kukabi. Tayta presidente, allichu kapanchik? Alli pacha. Kushikurishka pacha kapanchik. Chachay, Pachamamita, ashakuta amara tamyapaychu. Más instituciones que se suman, más instituciones que son parte, y queremos agradecer una vez más a la entidad financiera Hatun Muskuy, a su equipo de trabajo por sumarse en todo este proceso y también... Frijolitos por allá, miren nomás qué rico. Su ayuda es fundamental. Qué rico, chaulafán ecuatoriano, qué rico kukabi, saludos desde Chile, saluditos, sí. Y justamente esto es lo que estaba esperando, esta es la parte bonita, la parte tradicional de las comunidades kichwas, donde podemos ver la diversidad de granos que tenemos, la diversidad alimenticia, la diversidad gastronómica con la que contamos en nuestras comunidades. Más choclito, más papitas, pamba mesa. Kevin Cáceres, mande la dirección allá en Dubái para enviarle kukabi. La ceremonia donde todas las mujeres de la comunidad vienen con su kukabi. Usted trae arroz, yo traigo mote, acá trae tostado y se hace una mezcla. Y todo eso, haya traído o no haya traído, come. Eso es lo bueno, vean. Eso es lo bonito. Sin pagar. No es como nosotros los mestizos. Yo siempre he recalcado, esto es fuera de chiste, pero va a sonar a chiste, pero es cierto. Nosotros los mestizos somos así. Aguado la boca, sombrío, sin saco, solito. Los mestizos. Como que estamos empezando mal el modo Pawkar. Coja lo que coja, lo que quiera, ¿sí o no? Saludos cordiales, qué rico, bendiciones a los organizadores. En un bautizo, adentro está la cocina y por medio hay la ventana por donde pasan la comida. Y la cocinera está: ¿Para quién es este plato? Para el vecino dueño de casa. Ponle la pierna. ¿Para quién es este plato? Para el compadre. Ponle la pechuga. ¿Para quién es este otro plato? Para el vecino que juega fútbol al frente. Ponle el pescuezo. Así somos nosotros los mestizos. Yo soy mestizo, ustedes saben. Póngale la pata. Bueno fuera que me pongan a mí, ¿no? Sí, así somos los mestizos, mis amigos. En cambio, a mí me da envidia. Más salado que un bulto de sal, para qué también. Porque son unidos mucho más que nosotros. Ya nomás. Sí. Ya no alcanzó las dos mesas, las dos, los dos, los dos, ¿cómo se dice? Los dos. Empezamos. Las dos esteras no alcanzaron. No está lloviendo, mis amiguitos. Venga, señor de lentes. Ay, chaca. Venga para acasito, ya se fue el aguacero. Venga. Ahí está. No, verás, solo carne, solo carne. Eso, señor de rojo, solo pollo, solo pollo. Venga más acasito. Bueno, aquí arrancamos. Señores, pueden bajar el techo para acasito si no es molestia. Eso. Ustedes también vengan más acasito, mis amigos. Yo, de mi parte, si pudiera actuar sin el micrófono, para mí sería mucho mejor. Señor, venga más acasito. Gracias, todos, todos. Bueno, mis amiguitos, para retomar el showcito, Muy buenas tardes. Por allá está medio blanco. Yo soy muy conocido, como ustedes saben, yo he llenado grandes estadios, grandes plazas de toros, grandes coliseos, pero jamás de los jamases me habían recibido con un aplauso tan fuerte como el que ustedes me acabaron de dar cuando pidieron el aplauso. Yo quisiera que se repita el aplauso, mis amigos. Cola acá. Ay, ¿qué pasó ese aplauso fuerte? Pollo acá. Decía que hay gente que no me conoce y para los que no me conocen, amiguitos, me voy a presentar. Están por allá. Mi nombre para todos ustedes es Fernando Huertas Mazo Gay. Así me han puesto, Mazo por mi papá y Gay por él mismo. Soy nacido un 11 de abril de 1969. Nací en la provincia del Pichincha, cantón Quito. Soy oriundo de Guayllabamba. Escucharán bien, por favor, amigos, que digo que soy oriundo. Ayer una viejita había escuchado que digo que soy hediondo. Nací a las 3:30 en punto de la madrugada, en donde la señora María Ludmila Huertas se dio el lujo y el placer de traer al mundo a un lindo. Qué linda gente de Agato, esto es la gastronomía de mi tierra. Gran fiesta del Pawkar 2024. Felicidades a todos los miembros del Cabildo. Así es, y esto es justo lo que más quería ver, lo que más estaba esperando. Esto es la esencia de la festividad, de la unión, la comunidad, el maki purarina, el wankurina. Esta es la convivencia en su comunidad. Miren que cuando yo era niño tiernito era bonito. Tan bonito sería que las mujeres se peleaban por marcarme, por abrazarme y por besarme. En tiempo de Navidad la gente hacía grandes colas para alquilarme para Niño Dios. Ahora que estoy grande, ni para burro de San José quieren. Puches, que mirándome bien me han sacado feo. Mire esta cara, vea. Por Dios, yo soy feo. Mi señor que tiene la chompita a cuadros, dígame la verdad. ¿Soy feo, sí o no? Qué chévere, vea, me dice que soy feo. Gracias, señor, por decirme la verdad. Gracias. Es que en verdad yo soy feo. Pero yo no me acomplejo de mi cara porque yo sé que él es más feo que yo. Claro, más rico que el chicken esto de acá. No, amigo, una bromita. Ya nomás, y por allá estamos con Pato King, quien nos está dando un momento de risoterapia aquí en la comunidad de Agato. Hasta mi mamá se burla de mi hocico. Anoche voy donde mi mamá, le digo: "Mamá, salga a ver afuera. Alguien parece que está caminando, pueda que sean ladrones". Mi mamá mirándome el hocico y burlándose me dice: "No, mijo, mejor tú saca la cara por la ventana". "¿Para qué, mamá?". "Para que los ladrones piensen que tenemos perro", me dijo, fíjate. Ahora yo no sé si a mí me habrán hecho por amor o por venganza. Por Dios, sí, eso, por odio, algo dijo por ahí. Yo creo que me hicieron por venganza y en una escalera, mire, vean. La una pierna arriba, la otra abajo. Me han sacado patojo, desgualingado, toda una desgracia. Pero así vivo feliz, amigos. Y eso vengo a transmitirles a ustedes, mis amiguitos, que aprendamos a ser felices como Dios nos ha mandado al mundo. Porque para inconformes los ecuatorianos somos número 1. Pero más inconformidad se ve en las mujercitas, ¿se han dado cuenta? Sino que las mujeres con la tecnología solucionan todo. Por ejemplo, la mujercita, cuando es bajita y quiere verse alta, solamente se compra zapatos de taco alto, ya está solucionado el problema, ¿sí o no? La mujercita tiene los glúteos pequeños, los pechos pequeños. Solo se ponen esas extensiones, solucionado el problema. Claro, ese es nuestro mixto otavaleño, ese es nuestro mixto de Soguna. Tienen el cabello pequeño. Ese es nuestro mixto de aquí, pues. Quieren tener largo, se ponen las extensiones, ya está solucionado el problema. Y bueno, como es de conocimiento, esto ya se va de largo. Tienen las pestañas pequeñas. Ya una vez hecho ya toda la recolección del kukabi, ya va a repartir entre varias personas, ¿no? Ya está solucionado, aunque después las brutas están sin poder ni ver. ¿Cómo ven? Pero ¿saben qué, amigos? A mí me preocupan nosotros los hombres. Ahí están, ya para repartir. A todos los presentes. Nosotros no podemos ponernos extensión en ningún lado. Ah, no, en Peguche empieza mañana las vísperas y el domingo es la inauguración. Señor que está con el celular, ¿en dónde podemos ponernos extensión nosotros? No hay nada, no hay dónde, ¿no es cierto? Quisiéramos, pero no podemos. Saludos a Lianda Miguel, ahí está viendo el kukabi. Y nosotros los hombres, lo que nació pequeño, pequeño muere. Y encima en el frío se encoge más todavía, ¿sí o no? Imagínense cómo somos de inconformes. Miren nomás, que el alto quiere estar pequeño, el pequeño quiere estar alto, el gordo quiere estar flaco, ahí está poniendo en pequeñas funditas para repartir a todos los visitantes. El flaco quiere estar gordo. Los discapacitados como yo quieren estar sanos, mientras que los sanos quisieran estar discapacitados para cobrar el bono, dicen los vagos. Los solteros dan la vida por estar casados, mientras que los casados quisieran estar muertos, ¿verdad? Por eso les invito, amiguitos, a reírse de la vida antes que la vida se ría de usted. Charles Chaplin dijo clarito, un día sin una sonrisa, pero hoy no hay partidos, amigos, amigas, es un día totalmente perdido. Recuerde que la risa fortalece el sistema inmunológico. De mi parte, amigos, muchas gracias. Me voy despidiendo. Muchas gracias por estar con nosotros y atentos a las siguientes transmisiones también. APAK TV estaremos aquí desde la comunidad, que diga, estaremos desde la comunidad de Peguche, amigos, amigas. Mientras está trabajando, se ríe, ¿sí o no? Mañana y el día domingo. Está viajando, por ejemplo, mi señor está viajando, ríase, ¿sí o no? Claro, señor. Esa sonrisa, vea, esa sonrisa del señor, vea, bonita, me parece de chancho hornado, ¿sí vio? Qué bonito. Es que vea, nosotros podemos ser feos. Vea, yo soy feo. ¿Sí o no? Soy horrible. En Peguche empieza mañana las vísperas y el domingo, ve, por ahí el pancito. ¿En serio que había champús? Otros 2 minutitos, por favor, vamos a hacer la entrega de este platito de comida. El champús, el pancito, que es también tradicional, que en este año, pues, el Pawkar Agato 2024 ha querido fortalecer. Qué rico champús, qué rico champús, qué rico champús, ah, chucha. Y eso que ya me estaba despidiendo, amigos, amigas. Pilas, Alex, va a venir la dura. Vamos, estamos compartiendo, por favor, a la mesa de autoridades, una coladita de champús, un pancito de parte de los organizadores del Pawkar Agato 2024, queriendo enlazarnos más un poco. Vean nomás el champucito, munay, munay. Quien quiere champús, venga a Agato. Hay harto champús, rico, rico champús. Sumak mishki champusku, chay kashna chiripa kunukllaku, mishki mishki kapan, mashikuna. Kashnawakunatami kay watawakunata shinashpa, shinashpa kanakupan, mashikuna. ¿Ustedes creen que porque uno es payaso come solo chorizo? Así es que les decía, mis amigos, vean, están viajando, ríase. Está trabajando, ríase. Llegó a su casita, champucito, le encontró a sus hijitos, champucito, en la calle, en el comedor, en el patio. Y miren nomás la figura en especial, cómo se han hecho las figuras de los panes también, con esta figura icónica del altar de lo que es de Agato. Canchis, canchis. Qué difícil es abrazarse los tres hijitos y reírse, ¿sí o no? Bueno, ahora sí, amigos, amigas, muchas gracias por estar con nosotros. Hemos visto el champús, hemos visto el kukabi. En mi casa y yo, shunsho, ni cuenta me daba. Así se van realizando diferentes actividades, lo que es dentro del Pawkar Agato. Por ejemplo, cuando mi mujercita me ponía los cachos con el carnicero, vea, Dios le pague, ve. Muchas gracias, amigos, amigas. Esto es Pawkar Agato 2024. Nunca nos faltaba carnecita en la casa. ¡Cómo le extraño a ese hombre yo primero! Después me ponía los cachos con el lechero. A mi mujer y a mí nos daba leche el señor. Chao, chao, amigos. Muchas gracias por estar con nosotros. Nos vemos. Shuk punllakukaman, mashikuna, kaymi kapan APAK TV. Solo a ella le da. A mí nada no me quiere dar, miserable. Así me gusta verles riéndose, amigos, alegres, sonrientes. ¿Sabe cuál se ríe más entre el hombre y la mujer? La mujer.